Kristu bø̀ng dvng taq kèní shóngshø̀ng we pèmè nvmchv̀ng maq shvngpè svng pà mvrá yalvbán nø Holy Trinity Sunday wa we vsø̀m yoq tiq gǿ gvray boy svng nøngmaq wa we lvbán gø íe. Rø dvbù gvray dvbù shv̀ng mungkà nø Yohan lèga 16 tuq 12 siq kèní 15 siq høq íe. Mungkà yv́ng kadø shø̀n ma wa nø ngàí namaq svng shø̀nlv́m kà nø gvza v̄le. Akvt nø namaqí vtō mèdv́ng nøng inìgø dønglong pvlàcè ang tuq daq kvt nø angí namaq svng dønglong í dv́ngte taq èshvraqnønge. Ang nø ang nøt í mvshø̀n í we angí táò dv́ngte wa shø̀nò shø̀nò nø dvgáni ílv́m dv́nshì rì gø angí namaq svng dètá daqnønge. Kadø íe wani angí nø ngà kàrì la ngò nø namaq svng dètá daqnøng yv́ng kèní ngà ngó dvgúng shvring lú nòe. Vpè vdá dv́ngte shvngbe nø ngàó èínønge. Wedø í rvt nø pvlàcè nø ngà kàrì la ngò nø namaq svng dètá daqnønge. Wa nø kàngpè Yesuí yadø shø̀nò mungkà svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Shóngshø̀ng we pèmè nvmchv̀ng maq yarvgaq yv́ng nøngmaq kadvgvp gø ang dada wa mvlúnshì we dvgágá gv́l mvdaq we kadvgvp gø tiq nøt tiq mvng tiq rá wa í we tvrà rì v̄le. Welòng nø kv́mnøt tvrà nvng nøt vlǿmrà we tvrà shóng nø wa we yarì nø ang dada wa mvlúnshì dvgágá gv́l mvlúnshì mvdaq welòng íe. Kv́mnøt tvrà vl werì nø shóngnøt vl ràe, nøt vlǿmràe. Vrá nø shóngnøt í cúnshì we svngrì ínìgø gvray ang cǿncerì ínìgø kv́mnøt tvrà nvng nøt vlǿmrà we taqkèní cúnshì welòng íe. Wervt nø shóngnøtrì nøt vlǿmrà we tvrà nvng kv́mnøt tvrà wa nø kadvgvp gø tiq rá cúnshì we kø̀mcøp we tvrà tiq lòng íe. Wa we svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Vlev́m we rvtø̀ taq vsø̀m yoq tiq gǿ gvray wa we taq svng mvkv́mshì we tvrà rì shvngøt we tvrà rì gvza yv́ng lúnshì we tvrà íe. Arius tø we shvra tiq pè nø kadø shø̀n ma wa nø kàngpè Yesu nø gvrayí má nò we angcè vsvng tiq gǿ wa íe. Ang nø gvray mìí wa nø wedø shvngøt yv́ngà tvrà gø v̄le. Wedø shvngøt ò rvt nø vsø̀m yoq tiq gǿ gvray nø màvl wa nø kv́mshì we tvrà gø angpv̀npv̀n v̄le. Wedø mvjò we kv́mnøt tvrà svng Saint Athanasius tø we shvra do gvbà pè nø angmaqí mvjò dø shvngøt ò lòng svng døngman dø dvkvt ra shvngøt yv́ngà nø AD 325 nøng Council of Nicaea wa we lipung gvbà yv́ng shvra dorìí yadø mvdø mvman we vsø̀m yoq tiq gǿ gvray svng mvkv́mshì we tvrà svng angmaq svng màto nø døngman dø shvngøt yv́ngò we taqkèní dini kvtkø nøngmaq nø vsø̀m yoq tiq gǿ gvray svng jø̀ngjǿng kv́m lúnshì we tvrà gø íe. Wa nø nøngmaq mvshǿl taqkèní gø shá lúnshì we tvrà íe. Inìnø dønglong gvray wa we cv̀nshé pvlàcè nø gvray jø̀ngjǿng íe. Wa we svng nøngmaq kv́m lúnshì we tvrà íe. Vkàngpè gvray gø gvray jø̀ngjǿng íe. Yesu gø gvray jø̀ngjǿng íe. Dønglong gvray cv̀nshé pvlàcè gø gvray jø̀ngjǿng íe. Angmaq nø galòng taqkèní galòng íe. Shvngbe nø gvray tiq gǿ wa íe. Wa nø nøngmaq yadø kv́mshì we tvrà nøngmaq vtoshà we lòng gø íe. Wervt nø vkàngpè angcè pè cv̀nshé gvray wa we vsø̀m yoq tiq gǿ ya gvrayò vdùng yv́ng nøngmaq cúnshì we kv́mshì we tvrà nø kø̀mcøp vtvng we kv́mnøt tvrà tiq lòng íe. Wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Dvni rø dø we gvray dvbù shv̀ng mungkà Yohan lèga 16 tuq 12 siq kèní 15 siq yv́ng gø vkàngpè gvrayí shø̀n we kàngpè Yesuí shø̀n we shvngøt we wà we bv̀nlì rì shvngbe svng nøngmaqí vto mvlúnshà we mvcéng we inìgø dønglong gvray cv̀nshé pvlà gvray høq we rvtø̀ taq vto lún we rvtø̀ taq nøngmaq nø kàngpè Yesu svng shá lúnshì we angí shvngøt we lòng svng tá lúnshì we vto lúnshì we lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Yalòng nø cv̀nshé pvlàcè nøngmaq svng shø̀ rò lòng íe. Angí shvngøt lòng íe. Wa nø yadø mungkà yv́ng nøngmaq tá lúnshì we tvrà íe. Cv̀nshé gvray wa we døngman we gvray nø ang gø nvmlat kèní vl we gvray íe. Zìgùng ni yarvgaq màvl we rvtø̀ taqkèní vl yv́ngà gvray íe. Wa nø gø Wisdom lèga vshvt tut yv́ng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Gvrayó shóngnøt svng nøngmaq kadø vto lúnshà ma. Gvrayó shóngnøt svng gø nøngmaq nø cv̀nshé pvlàcè gvray taqkèní vto lúnshà we íe. Wa nø gø Roma lèga 5 tut 1 siq kèní 5 siq yv́ng gø nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Wervt nø kv́mshì we ang cǿngcèrì cúnshì we rvtø̀ vrv́m yv́ng vhǿm ra we dvshà mvhøt we shvngbe svng gø nøngmaq mvngaq dv́ng lúnshì we tvrà nø cv̀nshé pvlàcè gvrayó jònøng køn taqkèní ni íe wa we svng Roma lèga 5 tut yv̀ng nøngmaq yadø yv̀ng lúnshì we tvrà íe. Wervt nø Katolik shvngø̀mrérì vdòng taq vjú røtshì we rvtø̀ vrv́m taq nv́mlat nø Vkàngpè Gvray, Angcè pè Gvray, Cv̀nshé Gvray wa we vsø̀m yoq tiq gǿ bø̀ng vdùng taqkèní wulgáng waò nø mòngzø̀ taqkèní vjú røtshì pà ngò we tvrà íe. Vrá nø vjú røtshì we lìpòng lv́ngdø̀m yv́ng ínìgø kadvgvp mvdvgvp nø Vkàngpè Gvray, Angcè pè Gvray, Cv̀nshé Gvray wa we vsø̀m yoq tiq gǿ Gvray ó mòngzø̀ svng vtō nø vjú røt svng dá ngò tvrà, vjú røt dvdá ngò tvrà svng nøngmaq wae. Vrá nø noqguq we rvtø̀ vrv́m taq misa wa we noqguq we rvtø̀ vrv́m taq ínìgø Vkàngpè Gvray, Cv̀nshé pè Gvray, Angcè Gvray ó vsø̀m yoq tiq gǿ bø̀ng vdùng taqkèní noqguq we tvrà rì shvngbe svng pà ngò nø noqguq we tvrà rì shvngbe svng gø dvdá ngò we lòng íe. Yalòng nø kv́mnøt tvrà yv́ng, vjú røtshì we tvrà yv́ng, noqguq we tvrà rì vrv́m yv́ng gvzà vnvp we mòngzø̀ vl we cv̀nshé we vjú røt we tvrà tiq lòng gø íe wa we svng gø nøngmaq dvdvm lúnshì. Wervt nø Vkàngpè Gvray, Angcè pè, Cv̀nshé pè í we vsø̀m yoq tiq gǿ Gvray v̄le wa we svng nøngmaq kadø dvdvm lúnshì ma? Angmaq vl we taqkèní nøngmaq nø kadø cúnshì rá ma wa we svng nøngmaq dvdvmshì we rvtø̀ taq Vkàngpè Gvray, Cv̀nshé pè Gvray, Angcè Gvray, vsø̀m yoq tiq gǿ Gvray nø kadvgvp gø vzømshì we vrá we tiqnøt tiqmvng í we Gvray íe wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì. Wervt nø nøngmaq noqguq tø̀m yv́ng dí we noqguq we rvtø̀ vrv́m taq ínìgø, vhǿm rà we rvtø̀ vrv́m taq ínìgø, tiq gǿ nvn gø shvla we bvnì wa we vrv́m taq ínìgø, vdè ó, vdè dè dvpvt nøngmaq vjú røtshì we, vdè ó, vchak we tvrà dvpvt nøngmaq bvnì wa we tiqdvchá dvgá rì dvpvt gø vjú røtshì we, dvgá rì dvpvt gø shvla we bvnì rì nøngmaq wae. Yalòng nø vsø̀m yoq Gvray tiq gǿ wa we v̄le wa we svng nøngmaq dvtánshì we lòng gø íe. Vrá nø Vkàngpè Yesu gø angí dvzv́r rì svng dvzv́r rì tø̀ taq gø Vkàngpè Gvray, Angcè pè, Cv̀nshé pvlàcè bø̀ng vdùng taqkèní nøngmaq nø Gvray mòngkà dvshatò nø vsvng angcǿngcèrì svng tiqlup èkv́mnøng èzínøng wa nø Marku lèga dvcè tvrø̀ tut yv́ng shø̀n mòngkà svng gø nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Shóngshø̀ng we pè mènvm chv̀ng ma vsø̀m yoq tiq gǿ Gvray wa we lòng nø nøngmaq kv́mshì we angcǿngcèrì dvpvt vháng tvng we kømsøp vtvng we noqshì we tvrà íe. Wervt nø vsø̀m yoq tiq gǿ Gvray nø kadvgvp mvdvgvp gø tiqnøt tiqmvng vl nø kv́mshì we angcǿngcèrì svng yvrgaq yv́ng gø muqlàng yv́ng gø mòngzø̀ zíò Gvray í dø tiqdvchá kv́mshì we angcǿngcèrì gø nøngmaq tiqnøt tiqmvng vl we taqkèní dvgá rì svng mòngzø̀ zìlv́m, nøngmaq vdè dè mòngzø̀ lúnshìlv́m dvpvt gø íe. Vrá nø vsø̀m yoq tiq gǿ Gvray v̄le wa we svng nøngmaq dvdvm we taqkèní nøngmaq gø dvgá vsvng rì ó dvsha mvhøt rì, dvgá vsvng rì cúnshì we tvrà rì svng gø vpǿ rà we, vtó rà we tvrà gø nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vsø̀m yoq tiq gǿ Gvray nø nøngmaq svng kadvgvp mvdvgvp gø vzømshì we taqkèní vtó we lòng íe wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vrá nø nøngmaq døngku vdùng yv́ng, shvngø̀mré vrv́m yv́ng, lìpòng vrv́m yv́ng, vsvng dvcè vrv́m yv́ng ínìgø vsø̀m yoq tiq gǿ Gvray nø kadvgvp gø dvgá rì yvrgaq ó mòngzø̀ dvpvt, yvrgaq tutsháng we jejú lúnshìlv́m dvpvt angmaq nø tutsháng we bvnì waò dø tiqdvchá kv́mshì we angcǿngcèrì shvngbe ínìgø kadvgvp mvdvgvp gø yvrgaq mòngzø̀ lúnlv́m, vdè døngkurì mòngzø̀ lúnlv́m, vdè dvciqrì mòngzø̀ lúnlv́m, vdè lìpùngrì mòngzø̀ lúnlv́m tvrà nvng dvgárì mòngzø̀ lúnlv́m dvpvt kadvgvp mvdvgvp gø cúnshì rà we tvrà svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vsø̀m yoq tiq gǿ Gvray nø kadvgvp gø ang dada wa mvlúnshì, dvgá gá gvl mvlúnshì we tiqnøt tiqmaq vzømshì we Gvray í dø tiqdvchá kv́mshì we angcǿngcèrì nø kv́mnøt tvrà, shóngnøt tvrà, nøt vlǿm rà we tvrà yv́ng vsø̀m yoq tiq gǿ Gvray ó mòngzø̀ vdùng yv́ng kadvgvp gø ang dada mv-í we tiqnøt tiqmaq vzømshì we nøt mvcø̀n taqkèní cúnshìe. Yalòng nø vsø̀m yoq tiq gǿ Gvray svng kv́mshìe wa we svng nøngmaq dvshat we lòng íe wa we svng mòngkà taqkèní dvdvm lúnshì we tvrà íe. Shvngbe svng oqà.